Ассаламу аьлайкум ва рахӀматуллагь. Лакрал жямат. На ура Гъази-Гъумук, Ханнахъал хӀатталлив. Вана. Ханнахъал хӀатталлив тулана. Ханское кладбище. Жунма кӀулли шикку цукунсса агьлу бувччуну буссарив. Диндалул паччахӀтал. Амирул муъминин Сурхай, рахӀимагьуллагь, шикку увччуну. Вана урчӀ, вана. Муртазали, рахӀимагьуллагь. Лакрал жямат. Хъинну агьамсса зат учин ччай ура. Шиккун бурги. Жунма кӀулли имам Шамил, рахӀимагьуллагь. КӀуллихха. КӀулли. Цуми шинал увссарив. Цуми шинал ва дунияллияту лавгссарив. Оьрмулияту, багьу-бизулияту, гьарзатраяту. Тиксса публикация дур, тиксса видео дур. Муния чӀяву бурхха. КӀуллихха, кӀулли. АлхӀамдулиллагь. Ва хӀатталлив, вана шикку увччусса имам Шамиллул, рахӀимагьуллагь, даражалийсса инсан. Лавайсса акъасса, ялавай акъасса. Сурхай, рахӀимагьуллагь. 17 век. Исламский дин хӀукумат диркӀсса вайннал. Аллагьнал шариаьт. Кьуран, сунна. Вана укунсса агьлу шикку бувччуну. Вана. Ялагу укунсса зат. КӀилчинмур. Нава хӀатталлияту публикация дихьху. Ккаккан бихьху да. Букки хаварду бусулт. Вай уртту хартӀан къабучӀиссар, вай щюллисса уртту хартӀан къабучӀиссар, цукунни бур. Ва магъи циванни къадур. Вамур, тамур тӀий. Шиккун бурги. Шикку бусса газон бивхьуну. Натуральный газон бусса шиву бивхьуну. Ща. Полностью. Ва куццуй укун хӀатталлу, гъинттул кьини, шиккун бурги. Вана. Ва куццуй уртту хъунну, мечӀ, ваму, таму хъун, укун гъинттул кьинигу, хартӀунну, красивыйну, авур дурну, га газон дуллай щаллу шинай кьини. Вопрос. Шиккун бурги, цукунсса даражалий дурив ва хӀатталу. В каком она состоянии находится вообще? Ва магъи къадихьирча, ва магъи дакъассания. Вай чартту бурив, вай чартту, вай букку хьунссия. Вай букку хьунссия, гъарашин, ханава зизунне. Вай букку хьунтӀиссар. Ва магъи дихьлай ма амун мури. Мунихлуну чакъачле бурхха, чакъачле. Хаварду къабуслай, ва цир тӀий къатӀий, шиккун бувкӀун, зунмагу кӀулну бикӀан, зула оьрчӀангу кӀулну бикӀан учияра. Шикку цукунсса агьлу бувччуссарив. Аллагьнал шариаьт гьаз дурсса агьлу. Аллагьнал валитал, шагьидтал шикку бувччусса мете. Михун ашар, вана. Муртазали, рахӀимагьуллагь, шикку увччусса, вана шикку чару. Муцалашин, шагьид. Вана шикку чару турмах. Надир-шагь бух увсса вайри. Ваналли. РахӀимагьуллагь. Жува, лакрал миллат, укун шанай циван буссарив ттун бувчӀлай бакъари. Почему мы спим? Жула сознание шанай дур, сознание. Жунма аьркинссар вайннаяту буслан, чичин, лекциярду дуллан. Жула оьрчӀан кӀулну бикӀан шиву цукунсса мужагьидтал бивкӀссарив Аллагьнал ххуллий. Вай агьлу кайлу шину, а Сурхай да Сурхай. Внук учин, уртих сурах, кӀилчинма Сурхай, Хъунбутта, рахӀимагьуллагь. 154 шинай вайннал диркӀсса шариаьтрал государство, исламский хӀукумат. Мунихлуну, жямат, шиккун булухьхьи. Ва хӀатталлин шиккун булухьхьи, кӀулну бикӀан шикку цукунсса агьлу бувччуссарив. Зула оьрчӀахь бусияра, цайминнахь бусияра. Лекциярду, фото, видео. Ва хӀатталлив порядок дан, марцӀшиву дан аьркинну бикӀайссар. Но укун цӀана нава. Но турку маса еса чаоса бикӀан. Там зиярат бур, цири бур, там чуни бакъасса сикойгу. Надо помнить, жула история, тарих. Просто ттун ва цукунсса зат асар хъанай бурив кӀулли. ТтучӀа дуссар ихтияр бусангу, учингу. Потому что вы меня знаете. Ттул 10 шинни ва дорихази, мы только показываем деяния. Ва лакралмур, лакралмур масъала бурхха. Хъинну агьамсса зат. ХьхьичӀунмай хьун ччай бакъари. Ва ахалина сознание даххана хъанахъисса аьмаллу ккаккан ччай бакъари. Бан ччай бакъари. Цаппараннан. Циксса хӀатталлу хурно. Циксса мужагьидтал, мизитру, масала, таму, каму. Ва жямат, ва жямат, лакрал миллат. Диндалул лагма лавгуну. Ца даххана хъанахъи дуллай лаву. Цаппараннан ххуй бизлай бакъари. И жува прокум бувгьуну, ва куццуй. Ца зикви аьмал бурча, къашайсса, къахъинсса, мабари тӀий. А почему? Хъанай бурхха, алхӀамдулиллагь. Хъанай бурхха, щукру Аллагьнайн. Иншааллагь. Вайннал цаламур буссар АллагьначӀа. Ти жуявамурди, жухьхьун суал булун, жу ци дуллай буру. А мы что делаем? Вайннал дирхьуну дур хӀукумат шариатский. А мы что делаем? Вопрос каждому. Ассаламу алейкум рахматуллах.